Imdukal d timdukal i ɣ-d-yettwalin, ansuf yes-wen, azul fell-awen, mreḥba yes-wen a tedwilt-nwen Awal Aẓidan. Nebɣa ad d-nesqerdec yid-wen ɣef awal n Sidi Ṛebbi, ɣef Tira Iqedsen, ad nwali d acu tebɣa ad tesɣer di tedwilt-agi. Nextar-d yiwen usentel neɣ le sujet, ɣef wayen yeɛnan lɛalaqa n tidet akked Sidi Ṛebbi, neɣ lɛalaqa iṣeḥḥan. Amek i nezmer, akken neqqar s tefransist, ad tt-ndévelopper neɣ ad tt-nessegmu, u daɣen amek i nezmer ad tt-nesɛu akked Sidi Ṛebbi. Xaṭer ahat ula d imeslay-agi n lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi, d ayen iweɛṛen i kra i wid i ɣ-d-yesmeḥsisen, neɣ i wid i ɣ-d-yettwalin. Kra nniḍen, aknin xaṭi, nekni nesɛa kan ddiyana, nesɛa ṭuqqus ay nxeddem, neɣ les rituels, ad ten-netbeɛ, neɣ ad ten-nexdem, u dɣa d ayen i ɣ-icaḍen, d ayen i ɣ-d-yekfan i lɛalaqa-nneɣ, neɣ i ddiyana-nneɣ. Ahat d ayen i teẓram daɣ kunwi, belli aṭas i yebɣan ad sɛun lɛalaqa d Sidi Ṛebbi, lameɛna tamezwarut ttwalin-t am akken, d win ibeɛden. Tis snat ttwalin-t daɣen am akken d win yeffren. Ahat ttwalin-t daɣen, ahat am akken d ayen ur tezmireḍ ad tennaleḍ, neɣ d ayen i tezmireḍ ad tqerbeḍ, axaṭer meqqer ccan-is, neɣ tuli lɛaḍima-s, mačči d ayen i yezmer umdan ad yefhem s wallaɣ-is. Ihi, ɛla ǧal wannect-nni, ahat kra lɣaci ur ttqelliben ara akk ya ad ḥewsen ad fehmen d acu-tt lɛalaqa-agi akked Ṛebbi, neɣ d acu-tt unamek n lɛalaqa akked Ṛebbi, neɣ d acu-tt ddiyana i izemren ad yessawḍen amdan ad yesɛu lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi. Acu bɣiɣ ad d-nessiweḍ? Lukan nmuqel Tira Iqedsen, ad nwali Lɛehd Aqdim neɣ Lɛehd Ajdid, ad nwali amek nnbiya timezwura neɣ wid yumnen d imezwura, amek i bdan ad ttqelliben ɣef Sidi Ṛebbi, neɣ axaṭer deg wasmi i d-ffɣen, neɣ deg wasmi i d-iffeɣ jeddi-tneɣ amezwaru Adem akked Ḥewwa si Ɛaden, teɣli lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi, terreẓ. Ihi, imi terreẓ, amdan yettqellib, ahat, i wakken ad tt-id-yaf. Yessexdem aṭas n ddyanat, yessexdem aṭas iberdan, lameɛna d lmuḥal yufa-d, neɣ urǧin yufa-d abrid ara s-yefken lehna, neɣ abrid ara s-d-yefken lɛalaqa-nni akked Sidi Ṛebbi. Kan ad nmuqel win yuran ihellilen, nnbi Dawed, neɣ agellid Dawed, mi ara yaru deg ihellilen, ahellil wis 42, ad d-nɣer annect-agi, yeqqar s tefransist comme une biche, neɣ d taɣzalt i yettqelliben ɣef waman, neɣ i yettqelliben ɣef iɣzer n waman. Nekki daɣenni, tarwiḥt-iw akken i tettqellib fell-ak, a Sidi Ṛebbi. Dagi, amek qqaren, deg wul-ik ilaq dɣa ad tebɣuḍ ad tesɛuḍ lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi, ad tqelbeḍ ɣef Sidi Ṛebbi. Lukan ad nwali daɣenni ihellilen, ad ččuren akka d imeslayen anda win yuran ihellilen yettqellib deg wul-is, si zdaxel-ines, di terwiḥt-is, deg yixef-ines, amek ara yissin Sidi Ṛebbi. Dɣa din i tebda lɛalaqa, tebda deg wul-ik yettqelliben. Lukan daɣenni ad nmuqel zik, uqbel ad d-tili la grâce, neɣ Ṛebbi ad d-yefk ssmaḥ-ines, Ṛebbi ad d-yefk nniɛma-ines i yimdanen. Di lweqt n Musa, s ccariɛa i sɛan lɛalaqa yimdanen, udayen di lweqt-nni, at Isṛayil, s ccariɛa i sɛan lɛalaqa akk d Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Yefka-yasen-d, ad nefk kan amedya, Musa asmi ihi yegguli ar udrar n Sinayi, Sidi Ṛebbi yefka-yas-d les tablettes neɣ iẓra ɣef i yura ɛecra lewṣayat neɣ les dix commandements. Ilaq yal mmi-s n At Isṛayil, neɣ yal amdan yettekkin ar ugdud n At Isṛayil, ad yetbeɛ u ad yeddu s lewṣayat-nni, dɣa d lewṣayat-nni i t-yessawaḍen i wakken ad yesɛu lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi. U daɣen, ar zzyada, aṭas n lewṣayat neɣ aṭas n lqanunat i rnan akka irgazen n ddyana, ifarisiyen neɣ isadusiyen, rnan leqwanen. Lameɛna, nekkni di lɛehd-nneɣ, Lmasiḥ ibeggen-d nneɛma-ines neɣ ibeggen-d la grâce-ines, nesɛa akken qqaren, une façon nniḍen, s nezmer yis ad nesɛu lɛalaqa akk d Sidi Ṛebbi. Kan ad nmuqel di lweqt n Yebrahim, ad nɣer di laṣel n ddunit, ixef wis 12, taṣeddart tamezwarut armi d tis ṛebɛa, ad naf belli Sidi Ṛebbi ihedder-as-d i Yebrahim. Acu s-yenna? Uqbel ad yuɣal yisem-is Yebrahim, yessawel-as-d asmi yezdeɣ di tmurt-is Ur, ini-as: "Ay Yebrahim, ffeɣ di tmurt-ik, eǧǧ tawacult-agi-inek, d tawacult-ik, tɛebbed leṣnam, tɛebbed iṛebbiten, ur yelli ara d Ṛebbi n ṣṣeḥ. Ffeɣ-d sina, ad k-d-sekneɣ, ad truḥeḍ ar ubrid, ar tmurt ay d-sekneɣ, ar umkan ay d-sekneɣ, ad k-barkeɣ, ad barkeɣ wid ara k-ibarken, ad barkeɣ dderya-k, dderya n dderya-inek." Dɣa Yebrahim yumen s wayen i d-yenna, dɣa iruḥ. Ma nekkni nɣer, yewwi ula d mmi-s n weltma-s, yewwi-t i wakken ad yeddu yid-s, dɣa iḍuɛ Sidi Ṛebbi. D acu kan ad nwali dagi, ad nwali belli Ibrahim ihedder d Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ihedder-d yid-s. Mačči kan di liḥala-agi neɣ di tedwilt-agi-ni anda i s-d-yessawel i wakken ad d-iffeɣ si tmurt n Ur, ad nwali anda nniḍen daɣen ihder yid-s asmi Sidi Ṛebbi ihedder akk d Yebrahim akked lmalaykat-is daɣen, uqbel ad yessenger tamdint n Ṣudum akked Gumur. Daɣen ad nwali anda nniḍen ihedder yid-s asmi i s-yenna deg Laṣel n ddunit 22, ini-as: "Ay d-tawiḍ mmi-k Isḥaq, mmi-k awḥid, mmi-k n lweɛd, ay t-id-tawiḍ, ay t-id-tezluḍ, ay t-id-tefkeḍ d asfel." Ihi, ad nwali belli dagi lɛalaqa-agi-ni akked Sidi Ṛebbi, imezwura, lejdud-nneɣ imezwura, neɣ akken qqaren ibabaten n liman, sɛan lɛalaqa-agi. Akka i d-nefka-d amedya, Ibrahim, Sidna Dawud, ula di tazwara Adem d Ḥewwa sɛan-tt, lameɛna teɣli-yasen. Nekkni acu nebɣa ad nwali, d acu, amek i nezmer tura nexdem lɛalaqa akk d Sidi Ṛebbi. Uqbel ad nkemmel, ad ken-ǧǧeɣ akka lweqt d awezzlan, ad nuɣal ɣur-wen. F yisem-ik bɣiɣ ad ɣenniɣ, d kečč ma d mkul taddart, yid-sen ad ɣenniɣ ad rnuɣ, s rruḥ-ik ad tiẓiḍ teswaf. F yisem-ik bɣiɣ ad ɣenniɣ, d kečč ma d mkul taddart, yid-sen ad ɣenniɣ ad rnuɣ, s rruḥ-ik ad tiẓiḍ teswaf. Ad ɣenniɣ f isem-ik aḥnin, ad neṭṭef afus deg ufus. Ad ɣenniɣ f isem-ik aḥnin, fell-ak taɛkumt ad tifsus. Ad ɣenniɣ f isem-ik aḥnin, ad neṭṭef afus deg ufus. Ad ɣenniɣ f isem-ik aḥnin, fell-ak taɛkumt ad tifsus. Ɣer leǧnas, ɣef leḥmala-k ara neḥku. Ad s-nini d kečč ay d lsas, ɣef yisem-ik nebɣa ad nɣenni. Ad slen muṛa leǧnas, ɣef leḥmala-k ara neḥku. Ad s-nini d kečč ay d lsas, s nemlil n siḍusi, deg ddunit amek i telḥi. Ad neḥku ɣef lmut-ik, deg yigenni amek i tuli. Ad s-nemlil n siḍusi, deg ddunit amek i telḥi. Ad neḥku ɣef lmut-ik, deg yigenni amek i tuli, deg yigenni amek i tuli. Ad nuɣal ɣur-wen deg uḥric-agi wis sin, ɣef wayen yeɛnan lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi. Amek amdan yezmer ad yessegmu lɛalaqa-ines neɣ ad yesɛu lɛalaqa n tidet akked Sidi Ṛebbi, u ad yeddu d win i t-id-ixelqen neɣ d Ṛebbi-ines i s-yefkan, i ɣ-d-yefkan tudert di Lmasiḥ. Ihi, nebda-d ameslay amek di Lɛehd Aqdim, dɣa kra imedyaten, Dawed, Ibrahim, amek sɛan lɛalaqa d Sidi Ṛebbi. Di Lɛehd Ajdid, ad nwali belli Sidi Ṛebbi di Lmasiḥ yusa-d ɣur-neɣ. Yusa-d ɣur-neɣ, yettqellib ad yesɛu lɛalaqa yid-neɣ. Yusa-d, yeǧǧa lɛaḍima n igenwan, yeǧǧa tamennagt n igenwan, tafat n igenwan, dɣa iṣubb-d ɣer ṭṭlam-agi-nneɣ, iṣubb-d ar umkan n ddnub. Acuɣer? Acimi? Xaṭer iḥemmel-aneɣ, yettqellib ad yesɛu lɛalaqa yid-neɣ. Ihi, ma yella ddiyana d amdan yettqelliben ad yesɛu lɛalaqa d Ṛebbi, lameɛna Lmasiḥ neɣ Linǧil d Ṛebbi yettqelliben ad yesɛu lɛalaqa d umdan. Yusa-d, mačči kan yettmenni ad d-yas, yusa-d, yexdem, ma tebɣam, la décision ad d-yas. Yusa-d, iɛac gar-aneɣ, u dɣa alammi yemmut i wakken nekni ad nidir. Yemmut i wakken ddnub-nneɣ ad ttwamḥun, yemmut i wakken lmut ur tesɛi ara tazmert fell-aneɣ daɣen nekni. Ɣef annect-nni, nezmer tura ad d-nqerreb ɣur-s. Nezmer tura ad d-naẓ ɣur-s i wakken ad nesɛu lɛalaqa yid-s. Axaṭer, akken yura di Linǧil, ẓẓerb-nni i yellan di lemqam ameqqran n Urucalim, dɣa icerreg. Icerreg gar umkan iqedsen akked win iqedsen snat tikkal neɣ tlata tikkal. Dɣa yal yiwen yezmer ad ikcem ar tillit neɣ la présence n Sidi Ṛebbi. Ihi, kan ad nwali d acu i d-iqqar Lmasiḥ di Yuḥenna 15, taṣeddart tis 14 ami tis 16, ad nwali belli iqqar-d yiwen umeslay yesɛa azal d ameqqran: aql-iken d iḥbiben-iw ma txeddmem ayen i wen-d-umreɣ. Sya ɣer zdat ur ken-ḥettbeɣ ara d iqeddacen, axaṭer aqeddac ur yeẓri ara d acu ixeddem bab-is. Tura aql-iken d iḥbiben-iw, axaṭer slemdeɣ-awen ayen akk i d-lemdeɣ ɣur baba. Mačči d kunwi i yi-xtaren, meɛna d nekk i ken-ixtaren. Ceggɛeɣ-ken i wakken ad tefkem lfakya, lfakya ara idumen. S wakka, baba Ṛebbi a wen-d-iqbel kra n wayen ara tessutrem s yisem-iw, atan ihi lamer a wen-d-fkeɣ: myeḥmalet waygar-awen. Dima dagi nwali belli Lmasiḥ d acu i t-id-yeɛnan neɣ acu i t-id-yecqan d ad yesɛu lɛalaqa. Ihedder dagi kunwi d iḥbiben-iw. Dɣa ukan ad nesɛu lɛalaqa d yiwen, ilaq ad yili d aḥbib-nneɣ, neɣ akka? Nesɛa-t d aḥbib, ad nebnu lɛalaqa neɣ la relation yid-s ɣef tdukli-nni ay nesɛa. Dɣa ad nwali belli dagi Lmasiḥ s timmad-is, am akken i yeddiklari-d neɣ yenna-d s yimi-s belli kunwi d iḥbiben-iw. Bɣiɣ-ken ad tulim d iḥbiben-iw, mačči d iklan-iw neɣ d iklan ɣer ɣur-i. Kan ad nwali asmi Yuḥenna i yuran Linǧil-agi, asmi Sidi Ṛebbi deg uweḥḥi isbeggen-as d acu yellan d lɛaḍima deg igenwan, deg uweḥḥi ixef wis 3 taṣeddart tis 20, ad nwali belli Lmasiḥ ihder-d, yesla-yas Yuḥenna, yenna-yas: "Aql-iyi-n beddeɣ ɣef tewwurt, ad kkateɣ. Ma yella win i d-yeslan yeldi-d tawwurt, ad d-kecmeɣ ɣur-s, neɣ ad d-kecmeɣ s axxam-is. Ad qqimeɣ, ad ččeɣ imensi yid-s, netta ad yečč yid-i." D acu-t wanect-agi? Dɣa, ma yella ad neqqim d yiwen ad nečč yid-s, xaṭer tebda lɛalaqa. Neɣ xaṭer tella lɛalaqa. Netta dɣa, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ lɛalaqa d lɣaci, yiwet akk les méthodes yelhan, ad t-id-tɛerḍeḍ ɣer imensi. Neɣ ad t-id-tɛerḍeḍ ɣer lfaḍur, ad truḥem ad teččem jmiɛ, u dɣa ad temyussanem. Même daɣni kra lɣaci, mi ara xeddmen ahat, même di lbiznas-nsen ma tebɣam, ilaq un repas ad xedmen akka imensi, wakken ad hedren, u ad myussanen un peu plus. Donc, Sidi Ṛebbi yettqellib ad yeqqim yid-k. Yettqellib ad yeqqim yid-k. Tura asteqsi ay nezmer ad nesteqsi, ad s-nini: amek i nezmer, ihi, ad ndéveloppi neɣ ad nesɛu lɛalaqa-agi? Ṛebbi yefka-yaɣ-d ttawilat. Xaṭer tikwal nezmer ad neɛweq, ad s-nini: amek ara nexdem? Ṛebbi yebɛed, Ṛebbi atan deg yigenni. Meɛna nniɣ-d zeglin belli Lmasiḥ neɣ Sidi Ṛebbi yusa-d ɣur-neɣ. Yebɣa ad yesɛu lɛalaqa yid-neɣ. Yeǧǧa-yaɣ-d ttawilat, yeǧǧa-yaɣ-d awal-is, tira iqedsen. Tira iqedsen d awal-is yeddren, yura ɣef tektabt. Mi ara t-nɣer, am akkenni ixemmimen-nneɣ kecmen di lkunṭakt akked Sidi Ṛebbi d wawal-is. Yeǧǧa-yaɣ-d daɣenni, iseḥfeḍ-aɣ akken atmaten, tiyetmatin imezwura, amek ara necnu i Sidi Ṛebbi, neɣ amek ara nḥemmed Sidi Ṛebbi s leḥmadi, neɣ ad naru leḥmadi. Yeǧǧa-yaɣ-d daɣenni ttawil nniḍen, s tẓallit, mi ara nekcem s tẓallit, ad nehder yid-s, am akka i nhedder gar yimdanen, neɣ d umeddakel-ik. U daɣenni, yefka-yaɣ-d ttawil nniḍen, umi qqaren s tefransist la communion fraternelle, neɣ ccerka akked watmaten d tatmatin, dɣa dinna ara nessegmu lɛalaqa-nneɣ akked Sidi Ṛebbi. Yefka-yaɣ-d daɣen ttawil nniḍen, mi ara tesɛuḍ, ad tqedceḍ di legliz, neɣ ad tqedceḍ di tmezgida, ad tesɛuḍ tikci i d-yefka Sidi Ṛebbi, u tessexdameḍ tikci-nni i Sidi Ṛebbi, dɣa yis Ṛebbi ad yessegmu lɛalaqa-inek. Ihi ttawilat-agi irkel, Ṛebbi yesbedd-iten-id i wakken lɛalaqa-inek ad tegmu yid-s. Acu i mennaɣ? Mennaɣ lɛalaqa-k ad tegmu yal ass akked Lmasiḥ, u kečči daɣen ad tegmuḍ.